Léon, j'cros que l'monde, i devient sot. Et pourquo qu'te dis cha, Gérard ? J'viens d'lire là, Léon, qu'i a des policiers belches qui s'sont fait arrêter par des policiers français pour trafic ed migrants. Non, non, ch'est pas exactemint cha. Non, voilà commint qu'cha s'est passé. Non, acoute-me bien. Des migrants sont montés dins un camion belche. Arrivés in Belgique, ech camionneur, i les a vus, i les a fait déchinte, et il a appelé la police belche. La police belche, alle a ramené chés migrants in France. Eh ben, d'ù qu'il est l'problème ? Alors, l'problème, ch'est que chés policiers belches, is ont mis chés migrants dins leu camionnette, et pis au soir, quand i comminchot à faire noir, is les ont laichés au bord d'un camp. D'un camp d'migrants ? Non, d'un camp d'maïs. D'un camp d'maïs belche ? Non, d'un camp d'maïs français. Et ch'est cha l'problème. Ch'est qu'in n'a pas l'drot. Sauf tin respect, Léon, mais même dins un camp d'maïs belche, in n'a pas l'drot d'laicher comme cha des êtres humains, in pleine nuit, comme cha, au bord del route, comme un vulgaire tchien quand in part in vacances. Ben, is s'sont aperçus qu'is étottent arrivés sur l'territoire français. D'un aute côté, Léon, i a rien qui ressemble pus à un camp d'maïs belche qu'un camp d'maïs français. Alors, ch'chef des policiers belches, il a dit qu'ch'étot un acte humanitaire. Ch'étot pour leur rinde service. Pour rinde service ? À qui ? Eh ben, à chés migrants. Is ont d'mandé à chés migrants : d'ù qu'ch'est qu'vous voulez aller ? Alors, chés migrants, is ont dit : in Angleterre. Ouais. Bon. Et chés policiers belches, is ont pinsé que l'meilleur moyen d'arriver in Angleterre, ch'étot d'les ramener in France. Mais si vraimint is avottent été voulu rinde service, Léon, is arottent été pu aussi les amener à Zeebrugge, ou bin à Ostende. Pasque là-bas aussi, i a des batieaux pour aller in Angleterre, hein. Te sais, Gérard, l'problème des migrants, ch'est un problème délicat. D'un aute côté, si chés policiers belches, is sont aussi serviables que cha, in va putête vir arvenir un jour tous chés émigrés qui sont installés in Belgique. Les émigrés ? Ouais. Queux émigrés ? Ben, Depardieu, et pis tous z'autes, tous chés émigrés fiscaux, qu'is ont d'mandé l'asile fiscal in Belgique. Oh, oh, t'imagines, Léon, un lâcher d'émigrés fiscaux dins un camp d'maïs français, un soir. Mieux que cha, la veille ed l'ouverture d'la cache. Cha, cha s'rot bin, Léon. Un acte d'humanité, laicher des migrants dins un camp d'maïs. Vraimint, Léon. Mais quand te sais pas, ch'est pas la peine ed raconter n'importe quoi. J'vas putôt d'minder à min ami Gogole. Alors, horaire des ferry-boats Zeebrugge-Ramsgate. Ch'est cha. D'minde à tin ami Gogole.